Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 19, 12 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga na·simana angni formulani gita taribaa, jemangan da·alni isapko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana, mijalode first-o 39 kal·amo, 39 kal·a, second-ode beta kal·ana, 77 kal·amo. Da·ode, jemangan na·simang da·alni bako house ending-rangko ra·na sika, anga na·simangna ra·benga. Jemangan angni formulako kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Jemangan na·simang kal·na gita man·a, kal·na gita sika, kal·aibo. Da·o anga na·simana angni house-rangko, ending-rangko skanggipa on·atchenggenmo. De, mijalode na·simangni sawa sawa ra·a na·simana anga hit number-o betako on·a. Hit number-o na·simangna 39-kon saldawilike on·atamo. 39 aro 30-ko na·simana saldawilike on·ata. Ian na·simangna Christmas-na chance ong·aha. Mijalo angaba bang·a bang·gijade man·rika. Anga na·simangna angni target gita na·simangna 39-ko on·atamo. Anga an·tangba 30 ming 39-ko batkale ra·a. Ian na·simangnaba chance, angnaba chance mo. Haida indakgipa chance-rangkode man·janaba donga. Jemangan na·simang, anga na·simangna saldawilike on·ata mijalo. Na·simangna, jemangan ra·a uamangde man·aigen. Anga an·tangba bang·a bang·gijanide ra·amo. Anga an·tangni formulani gita ian anga na·simana jumang baksa 39 ong·na kraaniming na·simana saldawilikajok 30, 39. Ian dake na·simana mijalode namen kal·e on·aha. Ian Christmas-na na·songnaba chance, angnaba chance mo. De, angaba bang·a bang·gijanide man·rika, anga an·tangba. Na·simangara man·rikenggenma, man·rikjaenggenma, iakode u·iatna man·ja. Jemangan man·a, na·simang comment-o u·iataibojok. De, da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·benga. Jemangan da·alni house ending-rangko ra·benga. Jemangan kal·na sika kal·aibojok. Da·alni house-de anga na·simana angni formulani gita on·atgenmo. Da·alni house-ode anga 7-kon man·amo. 7-kon man·a. 7 aro 0-ko man·ane. 7 ming 0-ko. Ending-de betako man·ana. 5, 5 aro 4-ko man·amo. De, jemangan na·simang da·alni house aro ending-rangko ra·na sika ra·aibo. Da·alni house-de 7 ming 0-ko ra·e nibomo. Ending-de na·simana 5 ming 4. De, da·ode na·simang house ending-oniko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko 70, 07 dake kal·bo. 07, 70, 45, 54, 05, 50, 74, 47, 75, 57, 04, 40 mo. Na·simana dake kal·na gita nanggen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·bomo. De, da·alba anga na·simana angni isapni gita jemangan na·simang angni isapko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Anga na·simana angni formulani gita ra·baha jemangan kal·na sika, kal·aibojokmo. De, da·alni anga pair number-ko mingbonga select ka·e ra·baa, jemangan pair number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni pair number-ode, anga na·simana Da·alni pair number-ode 44-ko on·atenga. 44, 00, 00, 55, 55, 11, 66. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode jemangan na·simang angni isapni gita anga na·simangna angni formulani gita on·atengamo. Na·simang unikode ia 55-ko ra·e nibo. Ia 00-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna anga pair number-onikode na·simangna angni isapni gita on·atenga, jemangan ra·na sika ra·aibojok. Da·o anga na·simangna direct number-ko on·atgen. Da·alni direct number-ode 89, 89, 82, 82, 86, 86, 85, 84 mo. Iako ra·e nibo. Jemangan ra·na sikachim, ra·e nina gita man·gen. Ripengrang unikode angni isapni gita mo ia na·simang ra·na sikode ia 89-ko ra·e nibo. Ia 85-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko angni isapniko on·atenga, jemangan kal·na sika kal·e nibo mo. Da·ode, da·alni isapo anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga mo. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, na·simang hit number-ko kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode anga 9 house doniko select ka·ba. 93, 98, 98, 96, 96, 95, 95, 92 mo. Iako ra·e nibo. Ripengrang unikode anga na·simana ia 98-ko on·atenga. Ia 95-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·aigen. Jemangan kal·na sika, kal·aibojokde, da·alde, ian anga na·simana jumangkode namen nikako anga na·simana sualataina mo. Da·alni jumangko jemangan pi·e ra·e nina sika, na·sima ra·e nibo mo. Mijaloba anga na·simana me·chikma saksani bi·sa dilanggipa janggilo ba·gipaan siani agana uan 9 re·bara mo, 9 re·bajok. Anga na·simangna dingtang dingtang dake pi·atachim. Deba anga da·alo angni jumang nikgipako na·simangna sualataigen. Jemangan ra·na sika na·simangni isap target meliode ra·na gita man·aigen mo. De, da·ode. Mijato mo angni jumang nikgipade indake nika mo. Da·ode ia chibima ge·sao saksa mandeara mairakana an·tangni ba·ra cholarangko me·apa, longpenrangko a·mang nangani gimin su·engachim mo. Da·ode su·miting somoiora ianora bini sambachiara mande gopa dongana, mande gopa dongana. Da·ode mande gopgipaoniko biara nigamatora maidakana ianora mandeni an·chi dongana mo. Mande sigiminni an·chi sku dakgipao iano maike agangen ia bisongna galatgipa samdik, me·dik dakgiparang, me·dik bostu dakgiparangko galgipao inoara ia sigimin mandeni an·chi, an·chingni be·enrangko, be·enrangko ratiming su·sranggimin dake an·chi dake nikenga mo. An·chi dake, namede gitchaksrangja, deba gitchakchak dakaba mo, an·ching be·enrangko, ratgiminrangko su·galode nika, agrede gitchaksrangja dake nika mo. Da·ode jemangan na·simang iakon pi·e ra·e nibo mo. Ia chibimaba 8 ong·ainaba donga. Angade ia longpen chola su·galgipaba ia chi tikkong dakabaosa su·galenga mo, chi tikkong dakabaosa su·galenga. Da·ode na·sima iakon pi·e ra·e nibo mo. Ia saksa mandeara me·asara bi·saba ba·bita. Bi·sa ba·bite ia chibimao su·galmitingora ia mande gopgipa sambaoniko biara niatengachim mo. Niatora, maidakana, bang·batan me·chikmarangde iano mande sigipa gopramona re·angiming grapiming re·batokachim. Deba ia me·asade nigamate nioara bini iange niatora nigamatenga chel·kalaoni mo, chel·kalaoni nigamatora maidakana, ia samdiko, samdik dakabao, me·dik kongbang dakabaora maidakana, an·chi nikatenga mo, sigiminni an·chiko nikatenga, sigiminni an·chiko nikatenga mo ino. Sigiminni an·chiko nikatenga. Iara na·sima iakon pi·e ra·e nibo mo. Mande sigiminde na·simangna pangnan botoniko ra·e kal·naba donga, haida 7 donga mo. 7-ko ra·genma, 9-ko ra·genma, na·sima ra·e kal·aibojok. Basakobade 89, 98 dake bong·naba donga, na·siman dake ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na kusi ong·ode, na·simani isap target meliode ra·e nibo mo. Anga pangnan jumang nikode na·simana sualatronga, na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Mijalode ian na·simana 100% success ong·a, jemangan 39-ko ra·a uamangde man·ningen, angaba bang·a bang·gijade an·tangba ra·a mo. Angni isap target gita meliani gimin ra·a, jemangan na·simang ra·a uamangde man·ningen. De, da·alni video-de rangsan nisoa sakantikon mitela.